Yu'naak naqatijem re' b'ihnaleem injaljik ruwii', re' inq'orjik reh pan kaxlan q'orik sustantivos variables. Re' taqe b'ihnaleem wilih injaljik kiwii' noq ki'ehchaljik ruuk' rujalariik wach i ruk'ux tz'ihb' ruuk' jenaj ruqir k'ux tz'ihb'. Wilih ki'ib' ixib' rehtalil: imul, ikom, xun, ak'ach, chakach, kar. Yu'naak naqehcham taqe. Peet ehtalil: imul. Noq ne inehchaljik ne inqaq'or: wimuul, iraaj ruq'orom pan kaxlan q'orik: mi conejo. Jeno'q rehtalil pan lok' q'orik: xkisiij jenaj wimuul. Rukab' ehtalil: ikom. Noq ne inqehchaaj ne inqaq'or: awikoom, iraaj ruq'orom pan kaxlan q'orik: tu tinaja. Jeno'q rehtalil pan lok' q'orik: holohik awikoom tuut. Roox ehtalil: xun. Noq ne inehchaljik ne inqaq'or: ruxuun, iraaj ruq'orom pan kaxlan q'orik: su olla. Jeno'q rehtalil pan lok' q'orik: xrukoj nah q'aaq' ruxuun i tuut. Rukaaj ehtalil: ak'ach. Noq ne inehchaljik ne inqaq'or: qak'aach, iraaj ruq'orom pan kaxlan q'orik: nuestro chunto. Jeno'q rehtalil pan lok' q'orik: xqaloq' qak'aach reh qanimq'iij. Roo' ehtalil: chakach. Noq ne inehchaljik ne inqaq'or: achakaach taq, iraaj ruq'orom pan kaxlan q'orik: la canasta es de ustedes. Jeno'q rehtalil pan lok' q'orik: holohik achakaach taq reh k'aay. Ruwaaq ehtalil: kar. Noq ne inehchaljik ne inqaq'or: kikaar, iraaj ruq'orom pan kaxlan q'orik: sus pescados. Jeno'q rehtalil pan lok' q'orik: xkiloq' kikaar pan k'ayb'al reh kikab'laj hora. Je' aj re' qatijej taqe tz'ihb' chi korik pan qaq'orb'al Poqomchi'. Qojq'oroq pan Poqomchi'.